Shvngbe mvdv̀m Trinity Gvray mòngzv̀ròng vtoshì laq lú ni. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq yalvbán nø vshø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity bóy lvbán nár ni íe. Yalvbán taq nø Gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang svng dvshvng nø nònggùn zi mvyǿe. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Kàshvgøp 8 tut 22 ciq kèní 31 ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 1 ciq kèní 5 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Kàshvgøp 8 tut 22 ciq kèní 31 ciq vdùng taq rvgaq shini v́l mvpv́ngshì dvgvp kèní shìgùng rì shini màshvrú ngò dvgvp, mvrø̀rì shini mvtà mò dvgvp kèní paqzí bvnya svng Gvray svng í nø gvcvt vjøn yà ngà. Roma 5 tut 1 ciq kèní 5 ciq vdùng taq dvzv́r Poloí nø Roma shvngø̀mrérì kaq svng shvngøt dvtú we taq, nøngmaq nø Gvray ngór dvgùng mvngú lúnlv́m vlǿmshaqì sórí dvbú mv̄nshaqìe wa shvngøt dvtú nø shø̀ne. Yadø wa mvtaq dvshà mvhøt nìrì taq gø nøngmaq nø shaqshaq wa dvbùìe. Pwálv́m wani dvshà mvhøt lú ngì nø tø̄nzá nøt svng dvbúng lú ngòe wa dvkv́me. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq vdùng taq, Vpè Vdá dv́ngte shvngbe nø ngàò èíngàngè. Wedø í rvtnø pvlàcèí nø ngà kàrì lá ngò nø namaq svng dètá daqnønge, èshøl daqnønge wae. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq Gvray tiq góng taq vshø̀m gǿ vl Trinity, Trinita tvrà dang dvshvng mvyǿ we taq mvdv̀m kaq tá lú nì we Trinita wakà nø Latin kàrú chv̀ng, Trinitas wa kàrú chv̀ng taqkèní íe. English kà taqkèní nø Trinity wa shǿnshìe. Nøngmaq rvcv́ngcèrìò kv́mnøt angké mvpvng døngman lòng fundamental truth nø Gvray tiq pè taq vshø̀m gǿ Trinity vl lòng íe. Yalòng nø ring vtvng gv̀mla lòng íe. Trinity nø bashà cv́ngzàcè ang dvjà taqkèní tiqdvtv̀ng vl lòng íe. Bashà rìò cíngrv́l nyv̄m bvnyaí cíngrv̀l lúnlv́m rvzaqe. Vkàngpè Yesu Kristuí shvngøt dvtú svna yv́ng kèní wa yalòng ring vtvng gv̀mla mè svng tá lú nì lòng íe. Yalòng gv̀mla taq Vpè angcè pè shànshér pvlàcè wa we vshø̀m gǿ vl lòng íe. Vrá nø Gvray tiq pè tiq lòng wa, Gvray tiq pè, divine nature tiq lòng taq ang gǿ ku vshø̀m gǿ v̄le. Inìgø Gvray Gvsvng nø tiq lòng wa one God íe wakà íe. Tiqkvtkvt tiq pè nvng ang gǿ wakà chv̀ng shì nì we taq vlé sháìe. Wervt Gvray tiq gǿ pè vshø̀m gǿ wa vlé nø shǿn sháìe. Wervt vbóng vtuk dø lv́ng ràìe. Vlé mvdaq we kàru í lòng svng dvdvm vshvt ràe. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq Trinity mø̀íni Trinita nø tiq lòng wa í we Gvrayò gø̀mla lòng svng vtv́nāe. Kristan kv́mnøt tvrà taqø Gvray vshø̀m gǿ kaq svng laq mvnoqì. Ang gǿ ku vshø̀m gǿ vl nìgø tiq pè taq wa bongzøp íe wakà íe. Yalòng nø bashà rvcv́ngcè cíngrv́l nyv̄n bvnya taqkèní mvcíng mvrv̀rshì we rvnaq vtvng gø̀mla mè íe. Katolik shvngø̀mré tvrá kàru buk mè mv́r røgø̀m CCC 253 kèní 255 taq Trinity tvrà mvme vpǿnshaq dvtanshaq íe. Trinity tvrà nø nøngmaqò kv́mrà doctrine tiq lòng gø íe. Trinita taq vl we vshø̀m gǿ nø tiq gǿ nvng tiq gǿ màbóng. Ang gǿ ku màbóng we ínìgø ngór dvgùng gùngshv̀ng we taq nø dvchá íe. Vpè angcè pè shànshér pvlàcè vshø̀m gǿ nø tasv̀ng tàle vzø̀m vzvpme. Vrá nø Trinita mvshǿr yalòng nár angni nø shànshér we Trinity, Trinita svng angni tiqni ku mvcvtshì nø noqngø̀m shvgù nì we vpǿ shvring shvtàì we lvbán wa nø nøngmaqò shvngø̀mré angké taqkèní mvcvt yà ngà we angni tiqni gø íe. Trinity svng noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng nø Vpè angcè pè shànshér pvlàcè svng tiqdø dvchá noqngø̀m shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Trinity tvrà svng èshø̀n lú ngò dvgvp Trinity í wáshì bv̀nlì rì svng vtv́nā we wáshì kvt wa téwa nøngmaqí cíngrv̀l lúnlv́m v̄le. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp tiq taq Vpè Gvray svng í muqlàng rvgaq í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng má nòe. Vní taq angcè pè nø bashà cv́ngzàcè wáshì taqsórí wurgang mvdv̀mshì bǿì zuná mì nø mònggv̀n bashà rvcv́ngcèrì kaq svng shìwvt mvrà vdùng kèní chut èchv́ng bǿshà. Vshø̀m taq shànshér pvlàcè nø mònggv̀n rvgaq tø̀m svng dí dvzá rò we vhǿmò gǿí nø dvshàn dvshér gø̀nshaq jejú zi nøt shvløm lún gǿ wa shø̀ nìnø shvgùn shvring shvtàì lòng íe. Vrá nø jø̀mmòngkà taq vshø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity tvrà dang yv́ng lúnshìe. Tiq, Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 1 tut 26 vdùng taq Gvrayí nøngmaq shø̀ngmvng í dv̀ng wa cà nìnø nøngmaq mv̀rshv̀m dø cv́ngzàcè má nì. Vní taq Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 11 tut 7 vdùng taq só nøngmaq lashìá mì nø angmaq nø angmaq kà màzākélv́m dvpvt angmaq tagǿ takà shøn dvzv́rá mì wae. Vshø̀m taq Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 26 kèní 38 vdùng taq muqlàng dvzv́r Gabrielaqí nø Maria svng shv̀ngkà shvlá dvtáò nø shànshér pvlàcèò ngór dvgùng pùngbàng kùngà vzv̀m tvràrì vbáe. Vbì taq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 16 kèní 17 vdùng taq Yesu tìløp kv́mshì dvgvp shànshér pvlàcè lashì daqí. Pungwà taq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 18 tut vdùng taq Yesu angí ni shànshér pvlàcèò tvrà dang svng shø̀n yà ngà. Vchuq taq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 19 vdùng taq vkàngpè Yesuí nø dvzá pèla svng Vpè angcè pè shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní tìløp sakramentu svng zí lúnlv́m dvkv́m yà ngà. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m taqkèní gø Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray tvrà svng shvngø̀mré mèkèní shvngøt dvtú we vdùng taq cíngrv̀n nø pvlàcè jejú gø̀mla chutchv́ng we jejú gø̀nshaq kv́mnøt vtoshì lún bǿshà. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq cúnshaqì we lvpat taq nøngmaqí vtoshì lún bǿshà we pvlàcè gø̀nshaq jejú sakramentu jejúrì svng vpǿ shvring taqsórí Vpè angcè pè shànshér pvlàcè shø̀m gǿ tiq góng Gvray Trinity svng shvgùn shvring noqngø̀m mì nø kv́mnøt jó nònggùng kùngwà lushà í wvng dvshat nø nònggùn zim yønge. Shvngbe mvdv̀m Trinity vshø̀m gǿ tiq góng Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.